Shvngbe svng pàmvrá, deni gvray zí we dvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjáng nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tø̀n 43 cì kèní 48 cì høq taq shvlv́m wàí. Ngv̀nshà kaq shóngshì rà we dang nà tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì nø nà nvng ngv̀nshà gǿ kaq shèngōshì wà yà ngì kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng vlvt nìni namaq nvng ngv̀nshàrì svng èshóngshìnøng, namaq kaq vrè dvkira vsvng dvpvt vjú èrøtnanøng. Namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng talvp vl pè namaq nvpè angcèrì èí lóngnønge. Kadø íe wani gvrayí ang nv̀m nø svng mvgv́mrì svng gø svng shvlárì svng gø dvcvr aò nø shø̀ gø døngmvnrì nvng mvdøng mvmvnrì svng dvchá dvzaqaòe. Namaq nø namaq svng shóngshì rarì kaq wa èshóngshìnøng kvt nø zibè pà gø mèálanøng, kwèyagúnrì gø wedø nø wáshì we mø̀í ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwéshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́n pà èwànønge. Wv́ngzàrìí gø wedø nø wàò we mø̀í ma. Wedø í rvt nø muqlàng talvp namaq nvpè nø kø̀mgøm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm tétǿng ràe wae. Deni mòngkà taq kangpè Yesuí shóngnøt nvng ceng nø dvshvtne. Kangpè Yesuí ngv̀nshà kaq shóngshì ràe wae. Nøngmaq nø vdè kaq shóngshìrì svng wa vzø̀m vzvp vrv́mshì shae. Vdè lvp svng mvwáshìrì nvng vrv́m vrashìlv́m rvzaqe. Ngv̀nshà kaq shóngshì ràe wa kà nø vdè svng shóngshìrì nvng gø mvshǿng mvwv́mshìrì nvng vrv́m vrashìlv́m vzø̀m vzvp weí shóngnøt dvtv̄nlv́m nø nøngmaq rvcv́ngcè vsvngrì dvpvt gvzá rvzaq we dang íe. Nøngmaq rvgaq vsvngrìò nv̀nggùn kùngà taqkèní nø bǿn mvdaq. Wedø ínìgø muqlàng talvp namaq nvpè nø kø̀mgøm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm tétǿng ràe wa dø tiqdvchá gvray gvsvngò shvmv́n chéjú taqkèní lúnshìe wa svng dvdvm vshvtlv́m wàí. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.